Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sinikekelengen nami, marang i dike pe merbekas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderrang madeng kupesakat kami sukuten kelluahen en, mersodip mo kita, asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, dekket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidarien i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Ncerep Ukur Lako Mersiajar. Bage sinidok Lapihen Simbadia, imo si tersurat i Pesalmen bindu 119, ayat 73 soh ayat 80. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-78-ken si mendok, "Belli mo kalak jukkat gabe termela, kumarna enggo ipedokken kata si so tuhu tersenget aku. Tapi ukum aku dak tong ngo kuradumi perentah-perentahmu." Ia le dengan sada kepercayaan, lot kalak mendokken, belajar oda menandai umur. Imo sinipeteridahken si Diana Patricia P. Hasibuan, si mendapet rekor MURI soh tellu kali. Ia mulai kuliah merumur 65 tahun, janah lulus S1 tikan merumur 69 tahun, si memaing ia dapeten penghargaan MURI si perjolo. Lanjut nola mo kuliah S2 ia, janah lulus ma tikan merumur 73 tahun, si memaing ia dapeten penghargaan MURI pedua kaliken. Tikan merumur 77 tahun, lulus ma mo ia S3, si memaing ia dapeten penghargaan MURI petellu kaliken. Bacaan Lapihen Simbadia sidarien peteridahken keteguhen perpesalmen lako mersiajar kata ni Tuhan. Isadari ngo hukum-hukum Tuhan idi adil, kumarna ni ia lemmo kalon mersiajar kata ni Tuhan. Perpesalmen pe menadari lot ngo kalak merpengilako jukkat, merasa hebat, dekket mengasangken gegohna sendiri. Tapi perpesalmen oda terpengaruh. Ia tetep mersiajar dekket menjamotken kata ni Tuhan. I bas kenggeluhen en, lambat manang ndor, perubahen dekket kemajuan pasti terjadi. Kita perlu pecerepken ukur lako mersiajar i merbage pihak. Kalak si pecerepken ukur kennah ngo dak merpengilako terbuka. Sedangken kalak si jukkat dak menutup diri. Ia oda nggeut menjalo masuken, manang pe nasehat kalak si deban, isa perbinetohenna terbatas. Etake mo kita menjadi kalak si mercerep ukur dekket dak mersiajar. Bagi ma mersiajar kata ni Tuhan si nibere Tuhan banta. Mersodip mo kita. Ale Tuhan, tolong mo kami asa dak tong menguei katamu, janah lemmo ate nami mersiajar mi katami. Pedao mo be nami nai pengilako jukkat, tapi bereken mo merukur ncerep. Lias ate mo Tuhan. Amen. Bagi mo renungenta sidarien, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken be akka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i kita karinana enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa i mo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom.